بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم, эрсий мусульманаш. Дика хилда шун. Ер фу моттиг я аьлча, ер Эбарг-Юрт яр, эрсий аьлча Троицки яр. Улица Зайнабида Марзиева, 93 яр. ТӀаккха укх мархий бетта, тахан 25.07.2015 год да вайна. Укх мархий бетта цӀенош даьгадар, укх чу вах Алхоев Ахьмад яхаш бусалба саг. Укх мархий бетта цхьацца иштта малхо дохьа даь цӀенош, иштта цхьацца хатар хьаийккхадар укх чу. ТӀаккха ераш вай фонда вошал кхайкабар, фонда вошал, Даьла къахетамца, ахам орцагӀбаьнна, хьабаьхка ахам, новкъостал даьдар. Тахан вай укхаза Кури-Юртара имам наиб волча Дзугаев Мухьмадаца хьадаьхкад, укхаза фу да, мала да хьажа аьнна. Так, шоана бӀаргагур укх чура сурт, чӀоагӀа унза сурт. Еррига даьга-даьга цӀенош хьалотта денна. ЧӀоагӀа хатар хиннадар укх наха. Еррига Даьла пурамцайна да. АллахӀа ший безам бола леш да, цхьацца бала тувсаш баьннаб. Из де аьнна. ХӀаьта вайна бусалба наха декхар дар фуд, умум бусалба наха кходар да. ТӀаккха фонда вошал из, Даьла къахетамцайна, ахана, хьесадла аьлча, на 50 тысяч, на 53 700 рублей гӀо новкъостал даьдар ахам. Кет хьадаьнна, цӀенош да укх чу. Аш ба беш бер кӀезига ремонте. ТӀаккха Даьла къахетамцайна, ер фонда аьттув баьнна, берец, цхьацца кулара шпунтовый, и да дика да, из ийца да, известковый раствор, вӀаштӀехьа баьнна бахар. Даьла къахетамца, ер чура цӀенош кӀезига хьатоаде, аш ба беш бер бусалба нах. ТӀаккха укхаза дахкар вай зерат дар бахьан, иштта хьакъагӀа лаьца цхьа ши дош да. Кури-Юртара имам наиб волча Дзугаев Мухьмада. Ахча хьаденнача хӀанз Хазиев Хьусен вар, 50 тысяч денна. Хазиев Хьусен, Ленгай цӀавена вар. Иштта моттигаш, иштта новкъостал деш да аьлча, цо хьаденна дар 50 тысяч, иштта дӀадахийта аьнна. Как раз хьо ма варий, укхаза кхо даьхка моттиг хьаденнача хана со, укхаза дӀадахийта долча моттиге. ТӀаккха хӀанз вай дӀадахар из 50, ну, 53 700 да вай дӀадахар. А вай из 12 июля вай из тонн цемент йийтарий, 4700. ТӀаккха арматура 69 метров, с десятках 1500 даьлар, цох 500 перевозка, ши баьча укхаза. ТӀаккха доска 70 метровский, да, 15 июля, из 24 тысячи даьлар вай из. Половые балки 11 тысяч. Её 20 штук. Да ладно, ты же видишь, доска ерма дий вай. Так, раствор. 3 куб ма йийтарий вай? Йийтарий. 5400, 1500 перевозка хул вай. Даже 2 куба по 3600, если за перевозку 1500 дий. Из ахча хӀана денна дар йоах? 5100 один. А, 5100. Так, 53 700 хул вай. Просто вахсан ду аьлча. Ай, дам, нах ба. Дагба умуж ма дой. Ахча хьалаш хилча. Аз дагадоагӀа зам йий. Дам, я хулдан хулаш, тхона мел а, наха мел а дар, но хӀаьта тахан хулдан, я хьадеш хулаш нах, ахча из дуни, дӀакхача ци, дӀадаза ци, хӀамаш дувц. Цудухьа просто шоай ахча хьаденнача, шоай ахча дӀадода хургдолаш, хӀанз со Хазиевас хьаденна, Хьусенас хьаденна 50 тысяч, ол дӀадахар де, из хургдолаш цул тха. Цун Дала сагӀа долда, хьацара, цун сагӀа долда. Я кораш вахтеча, я сагӀа долда. Амин. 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 Потолок бий, хьалтох бий. Ай, хов бахь бий, бийзаш бий, Дала эндари цхьацца лоху гувехьун, новкъостал гувехьун. Потолок. Шоана бӀаргагур хьализе, потолок. Ха, хьаболдан дуру. Ой, затопление.